अपन डायरेक्ट चलेंगे अब मेरे काकोसा के घर पे। तेरे काकोसा के घर पे? हाँ। वहाँ क्या है? वहीं से तो सामान लाना है। हाँ, तो सामान लेकिन जल्दी आ जाना। जल्दी आ जाएंगे अपन। वापिस क्या है, अपने को दूसरी जगह जाना है। चल ना, क्या हुआ? यार, किसी के 100 रुपए पड़े हुए हैं यार। सिर्फ 100 रुपए? हाँ यार, सिर्फ 100 रुपए। 500, 2000 पड़े हुए हैं तो उठाने में मजा भी आता। पर यहाँ किसके होंगे यार? किसी के गिर गए जेब से निकल कर। हाँ, तो चल ले ले। नहीं, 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 मम्मी ने मना करा है कि किसी के, दूसरों के पैसे नहीं लेने, और वो भी जमीन पे पड़े हुए तो बिल्कुल नहीं लेने। हाँ, पर यहाँ भी तो नहीं रख सकते अपन। क्यों? यहाँ रखे है ना, कोई आके ले गया तो फिर? अच्छा, हाँ, ये उसके तो यूं अल्ले दल्ले में फायदा हो जाएगा ना। ये बात भी सही बोली यार तूने तो यार। तो फिर? अरे यार, तो फिर क्या करें? क्या कर सकते हैं, ले ही लेते हैं। अच्छा। रास्ते में कोई मिल गया जिसके होंगे वो, हाँ। तो उसको दे देंगे। हाँ। नहीं तो फिर दान कर देंगे अपन। अच्छा, अच्छा, नहीं तो एक काम करेंगे कि क्या? वो वापर लेंगे अपन। पर तेरी मम्मी ने तो मना करा ना, ऐसे कैसे खर्च कर लेंगे अपन? पैसे खर्च करने का मना तो, मेरी मम्मी ने ये भी बोला है कि ज्यादा धर्मादी नी बनना अपने। ऐसा? हाँ, ऐसा भी बोला है। चल, ले लेते हैं फिर तो। ले ले। ठीक है यार, फटे हुए थोड़ी ना। ठीक है, ठीक है, कड़क नोट है बिल्कुल, पुराना वाला तो बंद ही हो गया होगा। चल रहा है, चलो ठीक। बाकी मैं तो उठाता ही नहीं हूँ पैसे पड़े हुए किसी के। अच्छा। मैं तो भगवान ऐसा काम नहीं करता हूँ, मैं तो किसी के, दूसरे के पैसे कैसे ले लेंगे? हाँ, ले। सही, सही, सही बात है। हाँ। चल। चल। आज तो थने हरई ने रहूं, देख अंटिया में। दस भाई ने? हाँ। भूल जा रे तू, निशान अतरो तगड़ो है के भैया। मुंबई री टीम तक नी हरई सकी मने। मुंबई री टीम है के अंटिया वाली? हाँ, मुंबई खेड़ी है आपणे मेरे वारू गांव मारू। अच्छा, हाँ, हाँ, हाँ। पूछ तो। तो बाकी आज घरे आऊं के, तो देख यूं, खुजलू जतरो ला दे अंटिया रा। हाँ, कई जो। रोज ऐसे घेर तू हरी नरिंदा। अरे, आज खेली न रहूंगा मूं। मैं 5 रुपया दे, इससे पहले भी अंटिया रा कई। कई अच्छा, तेरे ओ, 5 रुपया दे। चालो। ए, मुके करे शौकीन। हाँ। यार, आज आपी नी सालां अंटिया खेलां, आपी आज नी सालां अंटिया खेलां। ये कई है? हैं? नी, नी यार, ये सोरा भी खेलन दे बाकी ये साला। अरे नी, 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 नी। ए देख, आपी रोज में अंटिया खेलां दे रा। हाँ। अगर आज भी आपी में अंटिया खेलांगा के? हाँ। तो ए देख, आपी अंटिया खेलां तो वणी गली रा सोरा कई है कि आपी अंटिया जमावां के यूं। हाँ, हाँ। नी, नी, मामू देख, मामू देख। हाँ। ए देख, आपी जो ये अंटिया जमावां के? हाँ। तो वी अंटिया के वी लूट कर दे। अच्छा। वी सब अंटिया टोक जावे। तो मूं देखी रो, आज आपी में अंटिया खेलां। में कई? हाँ, में खेलां आज अंटिया। अरे यार, पर में यार भी सोरा अंटिया टोकेगा यार। कौन? लूट कर ले अंटिया। अरे, में मारा घरे, में मारा बापड़ा हुए। नी, नी यार, मैं थोड़ा तो इंसान क्यों अरे, रुक, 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 में नी, में नी। आज अंटिया भी नी खेलांगा कई? अरे यार, ये तो पापा लड़ेगा नी यार। मा पापा? हाँ। हाँ, मा पापा आज घरे ही कोनी। घरे कोनी? हाँ, घरे कोनी। रात पे क्यों ना थी मार। अबार वो आयो वण टाइम तो कई रो तो, मैं अबार आवन दी रा, थोड़ी देर में आऊँ। वो तो वो अबार गया, अबार मने कई गया के अबार मने थोड़ो बाहर जाणो है। साल यार, में खेलांगा साल। अरे नी, आवे तो पापा मारेगा, मने मारेगा, तने मारेगा, दोई ने। अरे नी, नी, साल, मूं हूं, जिम्मेदारी मारी। साल तो दी। साल, साल, मूं आई रो, अंटिया अभी। तो मूं यूं कई रो, तो मार भी साले नी कई? हैं? चालो, चालो। कई वियो, कल्याम कई? कई कल्याम? अन कल्याम में? कनी अंटी, अंटी, चालो। नी, अंटी तो ये देवे। हाँ। बाहर से वहाँ मतलब यूं, यूं, यूं गयो। हाँ। यूं करीन, यूं करीन, कांई देख्यो, यूं करीन कल्याम बनतो है। अच्छा। कई वियो, कल्याम होते थे। जो, जो अंटी वो तो कल्याम? और कसा सालरी? कसा ऐसा कई था साले यार? कसा सालरी, कसा सालरी काटी राखी। दापड़ हो जा, देख, देख, कल्याम देख। वाह यार, नी देखी रो, चल। नी देखी रो। साल, साल, में अंटिया खेलां। हाँ, मने मालूम पड़ी कम्प्लीट। कई मालूम पड़ी? मने मालूम पड़ी, तने 10 रुपया लादा। कटे, कटे, 10 रुपया कटे? 10 रुपया। हाँ। क्यां, क्यां, 10 रुपया क्यां? 10 रुपया। ए, ए, हट। ए, 10 रुपया लादा क्यां, ई तो कदी रा है मा कने। अबार थे वहां तो क्यां, वहां पड़्या था 10 रुपया ही। अरे, ई तो मार ती पड़ी ग्या, मारा था ई तो। अरे मा पापा, मा पापा ही दीदा था पैसा मने 10 रुपया। कदी, कदी दीदा? अबार आयो वण टाइम, के ले लीजे, कचौरी खाई लीजे। पर तू तो मार तो गई कोनी, यां तो वो तो सुन। हवा कतरी साली देख नुकसान, हवा साल री, हवा ती पड़ी ग्या मार ती, यूं मने यूं झंझोड़ी हो गया। हाँ। वण टाइम यां खलिया में निकल्या मारे। हाँ, हाँ, नी, मूं पाया मारा, मूं तो पाया। मारो पैसा हो, बाप, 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 मार काड़ेगा। 50 रुपया लाई रा। ए, ए, दे दूंगा, दे दूंगा, दे दूंगा। दे, दे, ला दे। 5 रुपया दे दूंगा, 5 रुपया मूं रखूंगा। 5 रुपया? हाँ। ओ वाह, ओ भाई तो ना, वो माइकल का काम। हाँ, बयान दो। हाँ, पैसा खलिया में पड़िया था यां ती। यां ती पड़िया था, ठीक है, मूं वाह रे, खतरनाक है, मारा पैसा दे मने। हाँ, मूं दूंगा, 10 रुपया बोले कई भाई तो। मारे देना पड़ेगा, बाप रे, माँ। मूं दे रहा हूँ, मूं दे रहा हूँ, घर दे रहा हूँ। मारा 10 रुपया देना पड़ेगा, तने कई तरफ भी मूं जावा दूंगा आज तो। तू देख, मा ती लड़ाई मत कर। ओ भाई साहब। हाँ, हाँ, हाँ। यां कोई मारा 10 रुपया पड़िया था यां। कई भैया? हाँ, लादा कई? 10 रुपया पड़िया? भाई साहब, 10 रुपया यारे खलिया में रहिया। ये क्यां, क्यां पड़िया? 10 रुपया क्यां पड़िया हो? यारे खलिया में है भाई साहब, 10 रुपया। 5-5 कर लांगा, 5-5 कर लांगा। मारे 5-5 नी रही, अबे पता ही नी। भाई साहब, 10 रुपया यारे खलिया में रहिया। क्या, कैसे खलिया में? अणी रे खलिया में भाई साहब। भाई, रुक, मने दे रे। ये थारे है ई कोनी पैसा। पैसा दे, पैसा, अपना पैसा दे। थाने जा गई? तो भाई जा। भाई साहब, लो, ये आप 10 रुपया। अरे यार। वाह, धन्यवाद है। ठीक है, ठीक है, धन्यवाद साहब। खाली वही।